ہَتَے وٲے، کیٛاہ کرٕ سَے؟ میٛانہِ خۄدایا، ییٚلہِ نہٕ از بچاوہم، پتہٕ کر بچاوہم؟ تہٕ وٲے، کمرس چھم سیوٚد زن آمٕژ سمٕڈ شل۔ زن چھُ اکھ طرفے نیٖرِتھ کمرس۔ تہٕ میٛانہِ خۄدایا، وٕچھ کٲنٛسہِ أکِس ما چھُ آر تہٕ انصاف یِوان میون؟ سٲری کیٛاہ چھِ پننِس پننِس کھٮ۪نس سۭتۍ آوٕرۍ۔ مےٚ کُن ما چھُ دِوان کانٛہہ نظر؟ خبر یہِ ساجہِ چھا زِندَے کِنہٕ ساجے مۄکلے۔ نسا یِم کتہِ دِین نظر؟ یِمن گوٚژھ صحت، یِمن گوٚژھ کھیوٚن کھٮ۪ن آسُن، بیٚیہِ کیٛاہ؟ باقٕے مٔرۍتن کانٛہہ بٔچۍتن، تتھ سۭتۍ چھُنہٕ غرضٕے کٲنٛسہِ۔ ہتا گُلشنہ، تَے گُلشنَے، تَے کمرٕے گوٚوُم بِہِتھ، تریش داما تام گُلشنَے۔ یہِ تہِ کتہِ چھِ پتہٕ بوز؟ مٔمی جی، کیٛاہ گوٚوُ تۄہہِ؟ تُہۍ کیٛازِ چھِو یوٗتاہ زورٕ آلو کران؟ یژھانٕے چھا بہٕ ہارٹ فیل گٔیایس کِچنس منٛز۔ مےٚ دوٚپ خبر ژٕ گٔیکھ کمہِ تام پٮ۪ٹھ بۄن زہرِتھ۔ یِتھ پٲٹھۍ چھِنہٕ آلو کران، یہِ نَے چھُنہٕ ٹھیٖک گژھان کینٛہہ۔ انسان اگر ہارٹ پیشنٹ آسہِ، أتی گژھِ انسان ہارٹ فیل۔ ہتَے وَنہٕ ژٕے یی گُلشنہ، تَے مےٚ ہَے بیوٚٹھ کمرَے۔ ہتَے کمرس ہَے چھم یۄس دگ، موتٕچ دگ ہَے چھم کمرس۔ نَے تۄہہِ کیٛاہ؟ پانہٕ ییٚلہِ ٹھیٖک آسِوٕ، تۄہہِ کیٛاہ زٲنِو بیٚیہِ سٕنٛز دگ؟ یہِ ہَے زانٮ۪م پننُے پان۔ تَے ژھٔٹ نظر نَے دِژ صُبحہٕ پٮ۪ٹھ کٲنٛسہِ میٲنِس کمرس کُن، خبر ساجہِ چھا زِندَے کِنہٕ سۄ شیہلے۔ اہنہِ، یہِ گوٚوَے رِشتہٕ آسُن۔ نَے بہٕ کَتہِ چھِ سے ژےٚ وَنان؟ غنی کھرنایہِ دِژ نظر۔ سُہ ہَے آسہِ أنٛدٕرۍ أنٛدٕرۍ خۄش گوٚمُت، تیٚتہِ چھَس ساجَس کوٚرُن کمرَس دود۔ ہتَے مےٚ چھِ تٔمۍ سٕنٛز پتہٕے۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ سیوٚدُے چھَم موتٕچ دگ یَتھ کمرَس۔ وۄنۍ گژھٕ ہا ڈاکٹرَس نِش تہٕ چھِم نَے پٲنٛسَے۔ تَے بیٚیہِ چھُ اورٕ روٗد پٮ۪وان تہٕ کیٛاہ ہَے کَرٕ گُلشَنہ؟ وۄنۍ تَے ژٕے دَگہِ دَوا۔ ہَتَے مٔمی، صُبحہٕ پٮ۪ٹھ ؤنۍزِ ہا ژٕ، صُبحہٕ پٮ۪ٹھ کون ووٚنُتھ ژےٚ مےٚ؟ ژٕ چھِ ہم وَنان وۄنۍ، اورٕ چھِ روٗدٕ قہر پٮ۪وان۔ بیٚیہِ ییٚلہِ پونٛسَن ہُنٛد اوس سَہَل، پونٛسہٕ تھاوہا تام وۄزُم تہٕ حکیٖم سٕے نِش گژھٕ ہا تامَتھ، تٔمۍ سٕے نِش اَنہٕ ہا دَوا پھوٚلہ وَوا پھوٚلہ، پَتہٕ ییٚلہِ اگر نہٕ فرق گژھِ، تیٚلہِ گژھٕ ہا پَتہٕ ہسپتال۔ ژٕ چھَکھ مےٚ وۄنۍ وَنان، ہَے ہَے ہَے، صُبحن ؤنۍزِ ہا جمشید صٲبَس، تیٚلہِ نِیہی سُے ڈاکٹرَس نِش۔ اَدٕ مول چھُ صُبحن درٛامُت، سُہ چھُنہٕ وُنہِ نوٚنُے۔ بوٗزِتھ سُہ کَر یِیہِ، خبر باغَس پٮ۪ٹھ چھا، کوٚت چھا گوٚمُت، پَتہٕے چھَنہٕ۔ وۄنۍ آسہِ ہَس فون سۭتۍ، کَرٕہوس فون۔ چھُس نہٕ فون تہِ سۭتۍ تھوٚمُت، چھُنہٕ فون تہِ گَرے۔ وۄنۍ ییٚلہِ یی تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ وۄنۍ گژھٕ بہٕ تیٚلہِ تہِ حکیٖمَس نِش۔ وَلہٕ اگر تٔمۍ دیُت دَگہِ دَوا پھوٚل، تیٚلہِ اَنَے بہٕ سُے۔ گژھیٛا ٹھیٖک؟ ہَتَے کینٛہہ کَرتہٕ گُلشَنہ، کینٛہہ کَرتہٕ۔ تَے بہٕ کَڑَے وۄنۍ پانَس تھوٚد تُلِتھ ژرٛوٹھ، تِژھ چھے مےٚ دَگ کَمرَس۔ اوترٕ لوٚگُم نا سُہ دَب شِنٕکۍ دۄہ۔ تَنَے پٮ۪ٹھ کیٛاہ گوٚوُس کَمرَس زور نا۔ تٔمِس ڈاکٹرَس گوٚژھ میون خۄداے تَختہِ تاراج کَرُن۔ تٔمۍ دوٚپ، دوٚپُن، "ژےٚ گٔیی فرق"۔ تَے مےٚ ہَے چھُ پوٗرٕ بروسہٕ، مےٚ ہَے چھُ ڈِسِک۔ خۄداے کَرنٮ۪م رحم گۄڈٕ تَمہِ نِش۔ تہٕ کیٛاہ گوٚوس، کیٛاہ گوٚوس؟ ہَتَے گُلشَنہ، مہربٲنی کَرتَے۔ تَے وَنتہٕ کَلہٕ دٲدۍ دَوا پھوٚلٕے، بہٕ کھٮ۪مہٕ ہا سُے، دوٚپ تَمے سۭتۍ فرق گژھِ ہا۔ تَے مےٚ چھِ کَمرَس سیوٚد موتٕچ دَگ۔ وۄنۍ نیرٕ ہاو چانے کَتھ حکیٖم سٕے نِش تہٕ چھُ اورٕ پٮ۪وان روٗد، ہٮ۪کہٕ نہٕ پٔکِتھ تہِ۔ اَہَنہِ بہٕ نہ حظ چھَسٕے ہٮ۪کان پٔکِتھ تہِ، نہ چھَس دَران کھڑہٕے۔ تَے بہٕ حظ چھَس گۄڈٕ صُبح پٮ۪ٹھٕچ فاقَے، گۄڈٕ اَن تَم ترٛیش دامہ بیٚیہِ اَن تہٕ چاے۔ اَدٕ رُکہِ مٔمی، وَلہٕ بہٕ گژھٕ گۄڈٕ حکیٖم سٕے نِش، گۄڈٕ اَنَے ژےٚ بہٕ دَگہِ دَوا پھوٚلٕے۔ چایہِ ہُنٛد چھُ سہل، پَتہٕ چےٚ چایہِ سۭتی۔ وَلہٕ بہٕ گژھٕ جلدی، بہٕ اَنَے تیٚلہِ۔ اَپٲری کَرَے بہٕ سلیٖمہ آنٹی آلو تہِ۔ سۄے یی یوٚتَن، سۄے تھاوی تام ییٚتٮ۪ن نظرا وظرا، سۄے تٔمۍ سٕے سۭتۍ کَرَے بیٚیہِ کَتھا وَتھا۔ گژھِ نہ ٹھیٖک؟ وَلہٕ بہٕ گژھٕ تیٚلہِ، بہٕ اَنہٕ دَوا پھوٚل۔ اگر سلیٖمہ آنٹی وَنٮ۪کھ، سۄ دی تیٚلہِ تیٖتِ کال چاے کٔرِتھ۔ تہٕ بہٕ نیرَے، بہٕ اَنَے دَوا پھوٚل۔ سُہ کۭتِس دی دَوا، پَتہٕ دیٖتَن 50 رۄپیَن تہِ، پَتہٕ دِمو شامَن۔ وٕنکٮ۪نٕے چھِ مجبوٗری۔ ہتاے ساجہ، کیٛاہ ہے دٔلیٖل؟ ہتاے ژٕ ٲسٕکھ راتھ مےٚ سۭتۍ روہنس ژوٗٹ دِوان، نہ ییٖتسٕے کالس کیٛاہ گوٚوُے ژےٚ؟ أمِس گُلشن کھرے ٲس پھیمہٕ کھٔژمٕژ۔ مےٚ دوٚپ خبر ژےٚ چھے ژَرٮ۪تھ پٔزی کیٛاہ تام دٔلیٖل گٔمٕژ۔ نہ کیٛاہ دٔلیٖل؟ سۄ ٲس تیزی منٛز خطرناک آیَس منٛز دَوان، دوٚپُن، "مےٚ چھُے گژھُن حکیٖمَس نِش، حکیٖمَس نِش۔" مےٚ دوٚپ، "خبر یَس سانٕے چھُ یا ژٕ ما چھَکھ گٔمٕژ ؤسِتھ پٔسِتھ؟" ہَتَے أسۍ ٲسۍ نَے راتھ ژٕ بہٕ ژوٗٹ دِوان روہنَس۔ نہ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے ییٖتسٕے کالَس؟ تَنَے کٔژ تام دۄہٕے گٔے۔ اَہَنہِ ژَے ٹِکہٕ واوجہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ ٲسٕکھ تَتھ ژوٗٹ دِوان۔ ژےٚ کیٛاہ رووُے ییٖتسٕے کالَس؟ ہتاے کیٛاہ ہے وَنَے سلیمہ، تَے سلیمہ۔ ہتاے سۄ ساجہِ ہے مۄکلے۔ یۄس ساجہِ ٲس روہنَس ژوٗٹ دِوان کُنسٕے زٔنِس، بیٚیہِ ٲس نہٕ کٲنٛسہِ پَتہٕے تھاوان۔ ہتاے سۄ ساجہِ ہے سپدے وۄنۍ۔ وۄنۍ ہے تھوٚوُم کمرن شیزر۔ صحت نہ چھُم وۄنۍ دِوان ساتھ کینٛہہ۔ تَے کمبرے گوٚوُم بِہِتھ۔ تَے بہٕ نہ چھَسٕے ہٮ۪کان کھڑا دٔرتھٕے۔ یُتھے چھُم کمرس دود۔ بہٕ حظ چھَس پوٗرٕ ڈیڈ وٕنکٮ۪ن۔ تَے مےٚ نہ چیٚیی صُبح پٮ۪ٹھ چاے تہِ۔ یِم گٔیے گرٕکۍ بٲژ آسٕنۍ۔ غنی کھور گوٚوا خاندار آسُن؟ نہ چھَنہٕ آسان خاندارن زنانن ہٕنٛز فِکر۔ ادٕ غنی کھٔرِس چھُ نکھٕ پٮ۪ٹھ سورُے نیران۔ اہنہِ، سُہ چھُ صُبحن درٛامُت، وُنہِ چھُنہٕ سُہ نوٚنُے تہٕ کیٛاہ گوٚو؟ توتہِ ووٚن مےٚ تٔمِس صُبحس، مےٚ ہاو چھُ کمرس دگ۔ ہتے ساجہ، کیٛاہ رووُے ژےٚ؟ خۄدایے کرِ سورُے سہل، مہ آس ہٮ۪وان ٹٮ۪نشن۔ مےٚ تھی متے آس یِتھ پٲٹھۍ کتھ کران، مےٚ حظ چھُ یہِ ہارٹ کمزور، ژےٚ پَیی چھے توتہِ میٛٲنۍ۔ اہنہِ، اگر خۄداے بَچٲوِن، خۄداے رٔچھِن، ژےٚ اوسُے کینٛہہ تہٕ بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ نہ، مےٚ نَے ژےٚ ورٲے پہر چھُ نیران۔ تَے پرٛارِ یَتھ ہے گوٚژھ دورٕے ہوت کرُن، وُنے گژھو أسۍ ڈاکٹرس نِش۔ أسۍ تھاوو وۄنۍ تٔمِس غنی کھٔرسٕے تامَتھ۔ مہ ہیٚہ ژٕ کانٛہہ ٹٮ۪نشَن، یہِ ہے گوٚژھ اَسلَم کھوٚر یِونُے ہوت نہ۔ تٔمِس ہے دَپہٕ بہٕ، "کَڑ ژٕ پھٹافٹ گٲڑۍ، أسۍ ہے گژھو تٔتھۍ منٛز۔" سُہ تہِ چھُنہ میچ گِنٛدنے آز نہ۔ یِمَن چھُنہ اَمے دۄہ آسان سارنٕے کٲم۔ نَتہٕ ٲس آز گَرِ آسان پَنٕنۍ کٲم، گوٚو سُہ آز تہِ میچ گِنٛدنہِ۔ تٔمِس تہِ ما چھُ گَرِ اَسہِ لَگان بِہتٕے۔ تَے پرٛارِ سُہ آیا سورٕ پَکان، اَہَنہِ ژیر ہے گوٚو وۄنۍ۔ أسۍ ہے ژھٕنو تٔتھۍ منٛز وۄٹھ۔ کَر ژٕ صبر، گٲنٛٹہٕ اوٚڑ گٲنٛٹہٕ کھنٛڈَے۔ سُہ ہے گوٚژھ یِنُے ہوت، وَلَے بہٕ ہے کَرناو تٔمِس أمِس نِچ اَتھِ فون، وٕچھو وۄنۍ سُہ کَتہِ چھُ۔ مہ ہیٚہ ژٕ کانٛہہ ٹٮ۪نشَن، وۄنۍ تھاوو أسۍ گۄڈٕ غنی کھٔرِس تامَتھ، ییٚلہِ سُہ یِیہِ تیٖتِ کالہِ آسٮ۪کھ ژٕ سَپدیمٕژ۔ کَر ژٕ صبر۔ ہتا اوہاے سلیمہ، اوہاے جلدی کَر کینٛہہ۔ مےٚ ہے چھے موتٕچ دَگ کَمرَس۔ کَمرَس ہے چھےٚ موتٕچ دَگ تہٕ کیٛاہ گوٚوس، کیٛاہ گوٚوس؟ زَنَے چھَس گٔمٕژ ترٛےٚ پور مکان پٮ۪ٹھ بۄن تہٕ وۄنۍ چھُ کَمرَس تَے دَگ۔ تَے تِژھَے چھَم دَگَے، آولو منٛز چھُم یِوان پانَس۔ پٮ۪ٹھٕ حظ چھُم یِہوٚے گیوٗر ہیوٗ تہِ یِوان۔ بہٕ حظ چھَس دَپان، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھَس کَتھٕ کَران تہٕ کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو؟ وۄنۍ ہے گوٚژھُم خۄداے پَننُے رحم کَرُن، پَننُے شَزَرَے گوٚژھُم خۄداے کَرُن۔ اَہنہِ، یَتھ ہے گوٚو پٮ۪ٹھٕ ییٚمہِ روٗدُک تہِ تاونَس نہ۔ اگر بہٕ نٮ۪بر نیرٕ، لوٚگے وۄنۍ بیٛاکھ دَب تہٕ پَتہٕ کیٛاہ گژھِ؟ اوترٕ لوٚگُم نہ شیٖنَس پٮ۪ٹھ اَکھ دَب نہ۔ تَمے دۄہ گوٚوُم کَمرَس زور، مےٚ باسان خۄداے کٔرنَم رحم، خۄداے بَچٲے نہ، مےٚ چھے ڈِسِک گٔمٕژ۔ خۄداے کٔرنَم رحم، وۄنۍ ہیوٚت نہٕ تٔمۍ ڈاکٹرَن ذِمہٕ۔ تٔمِس باسیٛاس بہٕ یہِ چھُ ڈامبَل، تٔمۍ ہیوٚت نہٕ پَتہٕ ذِمَے۔